Prezidente Repúblika José Ramos Horta selebra desizaun istóriku adezaun Timor-Leste ba ASEAN no kondekora Embaixadór Brunei ba Timor-Leste ho Kolar Orden Timor-Leste. Bainhira remata kondekora, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kuarta ne'e dehan, Prezidensiál hamutuk ho embaixadór sira ASEAN hato'o agradese ba sira-nia apoiu Timor-Leste adere ba ASEAN, no loron importante ne'e kondekora mós Embaixadór Brunei Darussalam ba Timor-Leste. Prezidente dehan, kalan ne'e sai uma-na'in ba koktel informál ida ba embaixadór sira ASEAN nian, hodi komemora desizaun istóriku ba admisaun Timor-Leste nu'udar membru ba 11 Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku ne'e. Durante serimónia ne'e, Prezidente Ramos Horta mós kondekora Kolar Orden Timor-Leste ne'ebé prestijiozu ba Wan Hadfi Lutfan bin Haji Abdul Latif, Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu Brunei Darussalam mai Timor-Leste. Serimónia ne'e hala'o iha Salaun ASEAN Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato. Selebrasaun ne'e realiza hafoin deklarasaun importante husi Prezidente ASEAN nian ne'ebé fó sai iha Simeira ASEAN ba dala 46 iha Kuala Lumpur, Malázia, iha loron 26 to'o loron 27 fulan Maiu tinan 2025, ne'ebé anúnsiu ofisialmente desizaun koletiva líder ASEAN sira hodi admite Timor-Leste nu'udar Estadu membru organizasaun nian ba dala 11. Adezaun kompletu sei formaliza iha Simeira ASEAN ba dala 47, ne'ebé programa ona ba fulan Outubru tinan 2025. Timor-Leste prontu atu asume nia responsabilidade tomak nu'udar membru ASEAN no kontribui ho signifikativamente hodi harii komunidade ASEAN ne'ebé unidu, pasífiku no reziliente. Emerenciana Pinto, STL News.